Tong khat mai tai ia tong maw. Bang ci le mai mu ngei ngawl om thei khat hi. A ci maw, u ve bu lai maw. Ci tu bang hong de le hong om thei ta na maw. Mai tai siu siu na om tu maw. Na bang ci le Pathian thu taw, Pathian kammal taw nungta tu Pathian te na om ni bang mai na. Ni so nga. Lai Thiangtho, tu ni i sim tu sia koi sung pan ki la ziam ci le, Johan a lian 2, a no 1 taw sawm ni sung maw hi ta na. Johan, Lai Thiangtho bu keng om le, Johan Lai Thiangtho. Johan a lian 2, a no 1 ah kipan in i sim sa tu hi maw. Ni ni zawk ciang Galilee ngam Kana khua mopuai khat om hi, Jesu i nu sia tua mun ah om a, Jesu le a nungzui te zong tua mopuai sim tu in khual ki hil uh hi. A zu a bo ciang in, Jesu i nu in ama mun ah, Amate in zu nei nawn ngawl hi, ci hi. Jesu in, Ka sep ka vawt tu hong son heak in, ka hun hong tung ngawl lai hi, ci hi. Jesu i nu in naseam te mun ah, Ama hong sawl ma bang in seam vun, ci hi. Jew te sia zeksa vai in ki thiansuana ngeina nei uh a, taciang tua taw kisai in thawl galan 20 pan 30 bang veu a ta tui dam tham beal luk om hi. Jesu in naseam te mun ah, Hi tham beal te tui dim vun, ci hi. Amate in tham beal ngawng ciang in tui dim uh a, tua zawk ciang ama in, Tu in tui tawm sua vun a, puai uk pa kung ah paipui vun, ci hi. Tua pa kung ah tui a paipui uh ciang in, tua tui sapit zu na suak a, ama in tep hi. Ama in hi sapit zu koi sung pan hong pai ci in a he bua hi. Ahihang naseam te in ahile he uh hi. Tua ikom zi nei pa sam a, hibang in ci, Ngual dang te in a sapit zu a lim bel teng hawm masa a, leangna te in tam mama a dawn zawk ciang sapit zu dang kathong te hawm sa hi. Ahihang nang na hile sapit zu lim bel sia tu dong in na kheal sia hi, ci hi, ci. Na hi sung ah i kammal zak sia Lai Thiangtho sung dong sapit zu kici na ke zong hi sung sapit zu hong ci khe. Zu sia, sapit lo te na, ki lip kap te ma na. Sapit ci lang, sapit tui ci lang ciang, tua bang khat te zu ci lang, tawm khat ciang maw tua bang khat thinso om hi ne. Ahizong, i tang lai te tak sia sapit tui kici ngawl, sapit zu, ban la zu kici hi, tua hi ne. Hia nu na he tu ne. Ama tawl ki so ngawl, ki po le zu hi ang. Tua tawl ki so zu te ci na hi va ne. Sapit zu ci ciang maw, a ciang ci na hi. Ahizong Lai Thiangtho bu sia sapit tui ci ciang po sia zu na so thong hi le maw. Tasia sia a ki ui pan bel hi na. Tasia upmang huai na ma, tang pe ma, pi sien ma hi ang ming ciang po ki zang ngawl tu hi. Na hi sung ah bang ma po zong mailam sang sia sapit tui sia sapit tui ma ci tu, sapit zu sia sapit zu ma ci tu. Ahizong hi sung tu ni sia sapit zu ka ci ciang na, tawl ki so zu hi ngawl hi ci sia thinsung ciang ta i tel masa tu maw, sia pa ma sapit zu na so ngawl hi. Na he la ciang tua i et ciang na. Banghang hi sia son khi ziam ci le, miracle. Ahi na ma, nalamdang vawtna, Topa Jesu nalamdang vawtna, tasia sia ming te i thupi mama a sak khat hi. Hi na miracle la, Topa Jesu nalamdang a vawtna sia nam sali om a, nam sali teng sia hi a dong sia ma le nipi khat ah sia khat ka tau tu na. Tu ni sia Kana khua sia tui pan a sapit zu a suaksakna, sapit tui a suaksakna thu maw. Tasia thu son tu hi hi. Tu hi na hi sung ah Topa Jesu sia a nungzui te taw a va hi le kisapna, a nu om lui lam hi na sung sia, a nu ki hel lui lam. Hi ciang a, a nu i ki hel thei na, tua mopuai sia amate taw kizop tet khat hi tu hi ci sia kingaisun thei. Ciang a mun le a hun te i et ciang a, Lai Thiangtho sung ah khan sawn a nuai sung ah en khi na hi leang, Kapernaum khua a nai a pai ciang na ci hi ciang a, Kapernaum khua taw kinai Galilee ngam Kana khua hi ci sia ki son thei le. Kana khua sia tua thawk om hi thawk le maw. Tasia sung pan a tua a paina sia Kapernaum khua taw kinai, Galilee ngam sung mun khat hi ci. Le tasia sung ah Jesu nu Mary ci sia a son nawn peuma na, tasia sia banghang ziam ci le, Mary ci sia ama ngak nu thiangtho taw Jesu, ahi i biak Topa Jesu suak ahi man in a, Mary sia a dang Mary te sang in a i thupi sak dawi in a, ama min sia i at kha thei hi ci in a, bangza commentary khat sung ah ka mu hi. Tua ahi man in a Topa Jesu na, tua laitak ah a nungzui te bek hi ngawl in a, tua mopuai sung ah a nu zong om a, tua zawk ciang in a Topa Jesu le a nungzui te hibang in a a sap khawm na i et ciang in a, tua mopuai sia a thiangtho kitenna hi tu hi ci in a kingaisun thei hi ci. Thiangtho kiteanna ci ciang a, living together hong hi zo ciang a, a kilawmsakna, le that pi, le po hi ngawl na, ngaknu thiangtho le tangval thiangtho kiteanna, le thatna, i tu hi ci na, ki ngaisun hi ci. Ciang na, sapit tui te, sapit zu te sia ma te, mopoai sung ne te ma hi to, mo ne te, ne se so na, bo te, ta va sau hi to le, bo va sau. A bo va sau ciang a, bo va sau hi ta, mihing tam hi mo, mopoai sung sia tam hi, mopoai sung sia tam te man a bo va sau hi ciang a. A nu na en nginge te ni. Nu te ci khong, nupi te, a puak khat sia bang ziam ci le, a tate atu cin toi ton. A tate a cin toi ton tung na khat a lang khat om. Tasia ciang a, hisia mopoai sung ah sapit tui bo zen he na hi le, a mopoai sung ah, bang ziam, nuam ngawl tu. Nuam ngawl tu hi ciang a, mo tua mopoai sung ah sapit tui a om thei na tu sia sia, a tavuan la sia Topa Jesu long hi tha. Topa Jesu ma pik bek hi. Ahihang a to, a nu na bang ma pho ziam ci le, bang ngaisun ziam ci le, ka tapa na hi sia, sapit tui a bo hang na, sapit zu a bo hang na, omsak kik thei tu hi, piangsak kik thei tu hi, hi mopoai sung sia a nuam taktak na, ka tapa na zangsak thei tu hi, ci ma um hi, muang hi, muang ha, muang ci, muang hi ciang a, a tapa mun a, sapit tui bo, na bo zo hi, ci son pui hi to hi. Tua ciang Topa Jesu na bang ci ziam ci, ka hun theng ngawl lai. Ka hun theng ngawl lai, ka hun a thet ciang seam tu khi ci lam nai le maw. Te na te sung ah en suk na hi le ang. Tua zawk ciang na a nuai sang pan na bang ci suk ci le. Topa Jesu tong na pa ta ngawl na tua zawk ciang na bang na ci ziam ci le, a thambeal te sia gallon 20, 30 bang ta ci na sa. Thambeal lian tak ve ci le maw, lian king kong tu ma ci. Tua thambeal luk om, tua teng sia a sapit tui teng sia bo va sau hi tuai. Ciang Topa Jesu na bang ci, ci le, a thambeal luk teng sung ah, gallon 20 bang 30 bang ta. 20 bang 30 bang ta ci, tua a thambeal te la ki kim ngawl bang i ta tu a. Ma mon mon sia la, ta, mi bori. Ki kim ngawl, lian tu ma. Luk om na te sia sung ah tui na dim. Tui na dim. Tui dim ci sa na, tui dim zo ciang na. I ta la, ciang so, sim bang ma na. Tua tui sapit zu na suak a, a hi bang ai. Jesu in naseam te mun ah, hi thambeal te tui dim vun ci hi. Amate in thambeal ngawng ciang in tui dim uh a, tua zawk ciang ama in tui tawm suak vun a, poai ukpa kung ah paipui ta un ci hi. Tua pa kung ah a tui a paipui uh ciang in, tua tui sapit na suak a, ama in tep hi. Ama in sapit zu koi sung pan hong pai ci in a he bua hi. Ahihang naseam te in a he uh hi. Tua i kom zi nei pa sam a. Poai ukpa ci sia, mun khat po ah poai uk om ni le. Poai khat om na le, poai uk om. Mopoai hi ciang a, mopoai uk om. Te ngan na poaipi sung dong a, tu lai tak bang, tu ni bang kikhopna, chairman na, poai uk. Thing i ne, ki sam ba, ma i bang. Tua bang dan ma, poai uk. Na poai ukpa sia, sam sia na, a tep sa sia, a tui sia, sapit tui sia, thum ki sia. Koi sung pan ki nga zong he ngawl hi, ci liang hi le. Na a poai ukpa zong he ngawl hi le. Ahihang a poai ukpa he ngawl hi hang, Topa Jesu na, ama i nasepna hang a, sia sia zu suak hi ci. Ciang a nuai sang pan in na son na, hibang in ci hi, ngual dang te in a sapit zu a lim bel teng leo hawm masa a, leangna te in tam mama a dawn zawk ciang sapit dang a tawtung te hawmsak hi ci hi. Hi sung a, ong ngawl hiang kei, hi sung ka dak na, khul ci dang kei. Ina, zu ci khong, sapit tui ci khong, ei i pu i pa te na zu na sang hi ve, zu sang na khul ci ciang a, sapit tui sia i nia ciang, zu sia i to ciang, khul ci ciang, thum nawn ngawl hi. Thum nawn ngawl sia, bang ci tui, thum ngawl bei ziau, thum ngawl bei ziau hi. Hi na, hi khul zo, i dang lai sapit tui te sia, thum ngawl bei ziau, thum ngawl bei ziau hi ka sam na. Topa Jesu i tui pan a sapit tui a suaksak sia sia thum peuma ci. Thum peuma i ta na, tasia sia a lamdang hi maw. Tasia ta na hisia thu vang a suak hi ziam ci le, Topa Jesu na a seam ahile, a pha ngawl te zong pha, a thum ngawl te zong thum a, a lim ngawl te zong lim hi. Eima i phat ngawl hi hang, Topa Jesu na ei taw na seam a, Topa Jesu vanglian na om ahile, ei te sia a thum ki suak, a lim ki suak hi. Tua ta na, in ta, ka deng khai ci bang mai na, Pathian omna, ompuina om bua le, ei te le bangma pau ki nei ngawl, bangma tha ki nei ngawl, ahihang Topa Jesu ompuina om le, ei te sia, i kampau, i omdan, i ngamtatdan, i luhekdan, i cin sung nong a, a thum hong suaksak hi, ci sia sia, tu ni i thu ci hi, Topa na, lai,